پین ثقافتی ءُ۔ اچھا، دا شے تے نی انت اٹ ساز اٹ بھی خلنگ کیسہ ماما؟ خواجہ ساز اگہ مرے، بالکل خلے تا ساز۔ خلکنس وخت اس؟ جی، خلکو سنگت آتو۔ تو وخت اس کوشش کین نن دمبوروز مرے، سرونز مرے، ننا ثقافتی انت آک میوزیکل انسٹرومنٹ آک۔ ننا دمبور آک تو دہنوس مرے وخت سندا۔ ہارمونی و دا ایلو دا پیٹی آنبارنگا نما خواجہ دا ننے کاریم تفسہ، خواجہ پیٹی آنبار دون دون کے دو تے خواجہ دا ننے کاریم تفسہ۔ اوے سروز دمبور اٹ دا شے تے گنن خلکوس۔ سروز والا ننا گز کروک ءِ خواجہ۔ اسہ ہندنو تکلیف اس چون نے۔ جی، جی، خواجہ۔ کہ ہندنو پروگرام اس کرین گڑا ہندا شے تے خلک، دا بھاز پرانا او خلقی اونو، چونکہ ننا ثقافت دا تو منسلک ءِ، ہمو ہیتاکو کہ مون سینہ در سینہ ثقافت زندہ کیسہ نن تیار ہونی کہ خواجہ، ثقافت زندہ کیسہ ماما نن اسے بند انشاءاللہ درون نے گڑا۔ انشاءاللہ نن تیار ان خواجہ، ہرا تو پائے چار ولے دستار تخنہ خواجہ تو برینہ۔ صحیح۔ اوکا علاوہ ماما داسہ اس پین عرض اس کہ داسہ دا مش تیٹی اسوس، بئے بوچ آتا پاریس، ہرا ہرا تقریباً دوائی کس دا مش تیٹی ہراکہ نی کنگوسہ، مال تینا علاج کرفیسہ ہمو۔ خواجہ دوائی ہندنو کہ مش ٹی جڑی بوٹی انت اس کہ ارے او کل بے حکمت افس۔ منٹ نا پن ایلو، منٹ نا پن پاوہ۔ مارموت۔ ہو۔ ہینگ پترنگ۔ ہو۔ مورتا سنگ۔ ٹھیک ہے۔ کڑم نا چنگ۔ ہو۔ ماٹیٹو۔ جی۔ حسین بوٹو۔ ہو۔ خطرناک پن، خواجہ تا پیپل نا پن، پیپل بس خطرناک ءُ گڑاس، پیپل ءِ بسر گڑا اودے خواجہ چورے، پیپل نا پارو نمے، پدا ما واسطے چورے، پیپل نا پن خواجہ ٹھالا ما لوگا قبرستان سر مرو خواجہ، جاگہ تینا قبرستان تجربہ کرو، یہ فو۔ ہاں، کپیرے ہور سائے، ننا کرے خواجہ، دن اودے بسنہ، خیرے ہشینہ، گڑا او کپنہ نو جوڑ کیرے خواجہ۔ ایلو۔ پدا آرغاکو۔ سمسوک۔ سمسو ارے خواجہ تے آپا، اسغندر ارے خواجہ تے آپا، جی، بھاز گڑا ارے، الحمدللہ، شکر۔ صحیح، دا مس دارو تا پن دے الکوس بھاز و بھلو لسٹ اسے۔ اچھا، ولدا دارو تا بھی شعر اس ماما تفیس؟ نہ، ولدا علاج انت کرے، تینے بھی علاج کریرے کہ خلق والا تے، اوکا علاوہ جانور آتے بھی دافتیٹ کریرے کہ علاج؟ خواجہ جانور آتے کریرے، تینے بھی علاج کرے نہیں اٹھتا، بے گڑا ننا مارمو تے کنگو نہ بدنا علاج، علاج اس بس کرے۔ ٹھیک مس۔ اچھا، اوکا علاوہ دا شعر اس بھی تفیس دا دارو تا وخت اس؟ خواجہ شاعر دارو تا زیادہ تفیر تے۔ مگر دا مختصر کرے تا، پورا مکمل کرتا ہو۔ مختصر بنفتاو۔ بے گوس۔ ہو۔ او کنا مارو، جی کنا مارو، است نا دارو، مارمو درے پائے کل نا دارو۔ او کنا مارو، جی کنا مارو، است نا دارو۔ ازغندرے پائے کل نا بھلا، ازغندرے پائے کل نا بھلا، نا ننا پائے ارے اللہ، نا ننا پائے ارے اللہ۔ سمسو ہچان فک سٹی فیگ، سمسو ہچان سٹی فیگ، گودی خنا ز پٹی فیگ، گودی خنا ز پٹی فیگ، سمسو پانولے۔ واہ۔ مغیم بر رخت نا سردارے، مغیم بر رخت نا سردارے، امر تفینی دستارے، امر تفینس دستارے۔ او گونتا خواجہ بھلا ءِ، گونتا خواجہ بھلا ءِ، یات کن ننا نی اللہ ءِ، گونتا خواجہ بھلا ءِ۔ گون نا چوپو ءِ کنگونون، گون نا چوپو ءِ کنگونون، داکا ہنانون کنگونون، ایکا بسونون کنگونون۔ چوپو نا پھل پارہ خواجہ۔ ہرا تو گون پھل کے گوا اولا چوپو بان سجارا بست گوا اودے پرغا، گون خواجہ ٹھیک۔ مدد آ دس قدم دا مسو، ماشاءاللہ، ہیت آ کندا مسو۔ پین ثقافت، خواجہ رفیع انت اس کا رفیع، رفیع کے او داسا ایلو۔ نماز کا تو ہے نا، خواجہ بس نا، نماز ٹائم بس ہے نا، وہ ثقافت دے نیلا چلو بابا، پین داسا ایلو اون کریس، توسوس، ظاہر ہے ثقافتی بندغ اس مسوس، ایلو توسرے کا کچاری کریرے کا کماشاک۔ ہو۔ سنگت آک دا ءِ ولا گڑا دہنو محفل کریسہ، ہندنو خلقی و شعر اس ہموڑے بنفکرہ۔ نے دوست اس کہ خلکوسہ تہ تاکہ دا محفل بنے تہ اس نے تازہ مرے، خوش مرے، ایلوک ہم خوش مریر۔ تو او شعر ٹی کہ ارے، مسہ چار لائن پین بریرہ۔ صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ یا ایک اکیلا او افک۔ ہو۔ انتے کہ دا خلقی کچاری تو ہندا گڑا برے کہ داسہ توسو نا لہجہ پینے، کنا پینے، نا تاثرات آک پینو۔ ہو۔ تو اوٹی کہ نن پورا مکمل کمپلیٹ کشینہ تا مونے آ۔ شعر اس مست اودے نن کمپلیٹ کشینہ تہ نا۔ ہو۔ خط نا آروٹ کنے دیر ایتے، پنا ہیت نا پاروٹ کنے دیر ایتے، دیر دیر کیوہ کنے دیر ایتے، ای اس دیر کیوہ کنے دیر ایتے، بسر بحیرہ کنے دیر ایتے، ای کورور زہیرہ کنے دیر ایتے، دیری تا گیڑے کنے دیر ایتے، نے اللہ نا میڑے کنے دیر ایتے۔ پٹ ئنا جامبو کنے دیر ایتے، اللہ نے سامبو کنے دیر ایتے، دیر دیر کیوہ کنے دیر ایتے، ای اس دیر کیوہ کنے دیر ایتے، پٹ ئنا سیسو کنے دیر ایتے، پائے کاٹم نے گیسو کنے دیر ایتے، بسر کے دیو نے کنے دیر ایتے، پائے خنتے آ کیو نے کنے دیر ایتے، ہونگان بروکا کنے دیر ایتے، استے پلوکا کنے دیر ایتے، دیری تا گیڑے کنے دیر ایتے، نے اللہ نا میڑے کنے دیر ایتے۔ لمبا اچھا، دا شئیر ہمو ٹائما خلوس ہرا ٹائما کھری آ ہنا دیر متو، کٹلی تے خالی مس، ملاس مس، داسا تینا بھڑاسے است انا کشن کشے تو۔ بس، خوب ہاؤ، یلہ کئی آ دیر تا۔ راکا مرے دیر اس کنگے برے۔ دیر اس برے، یا برے۔ ڈکال مسک بھی ہندا شئیر خلورے۔ او خنک سٹی کا برے نا۔ ہاؤ۔ او بریک نیاڑی تے ہندا خلقی او چا دیر خواہک نا۔ ہاں۔ دا شئیر تفریح خلقی نا زیہا۔ اچھا، دا ارا کیفیت، اسہ ڈکال مسک؟ ڈکال مسک۔ ایلو ملاس مس؟ ملاس مس۔ بے پھری ئسکہ۔ بے پھری ئس۔ مش تے دیر الوکہ۔ ٹھیک۔ دا ملاسی نا حال عالم ٹی بس، ایتے آ پا داڑے کہ اورا خلق اس گدان اس خنا خواجہ۔ ہو، ہو۔ کونٹ والا گدان آ کپس۔ ہو۔ دا کونٹ والا گدان خنا خواجہ، ہنو یلہ کیتے کھرے الا ہمیڑے کہ کھر نہاری مرے تو پانے مرے، مگر ای کا دیر سے کہ داڑے بس نیائی تو خنا دیر تے خواجہ با نیائی تتو تا دیر۔ ہاں۔ پائے دیر دیر کیوہ کنے دیر ایتے، ای اس دیر کیوہ کنے دیر ایتے، دیری تا گیڑے کنے دیر ایتے، نے اللہ نا میڑے کنے دیر، بسر بحیرہ کنے دیر ایتے، ای کورور زہیرہ کنے دیر ایتے، دا شئیر ہمو تفے۔ یا تو ایلو بھی کیفیت پاریس کہ دیر فرض کپین تفنے ہرا تو مہر محبت مس، ہمونا دو آ دیر اس کننگ، اونا پین مزہ اس مرو۔ اونا پین مزہ، ارا بوچ بٹکی جتا۔ ہو۔ دیر تے تین ارا بوچ بٹکی جتا۔ ارا بوچ انتے بٹک، او وجہ دا انتے؟ وجہ بٹکی دم درنگانس۔ ایکا بننگ ٹی او بالکل بھاز دم درینگ او کوئتا او تاکہ بوچ آتا گڑا او انت اثر مریک او دیر اچھا، ٹی؟ او ہمہ کیک، اگہ تیک تا، دا صاف او دیر تیک تا، دا یکدم دیر ملاسی آ کنیک۔ ہاں۔ ملاسی آ کن تا ہلک دا تمک۔ ہاں، دیر او بوچ آتے تا سلو سلو کنیتا۔ سلو سلو کنیتا، دا اوف کیسا کنیسا، اوف کیسا کنیسا، تاکہ اونا جان تا، دا مسہ کشا کن پدتا، اسہ ہاؤ۔ کش، ارا کش، مسہ کشا کنیتا، دا نیائی اوشاری کہ دا مسہ بوچ، دا مسہ بوچ بٹی کہ دا تیک تا دیر تے۔ واہ، واہ، انتے بھاز بندغ ملاس مس، بھاز دیر کنگ والا۔ خراب اثر اس مریک، بھاز، بندغ آ۔ بھاز، جی ہاں، بھاز گڈ۔ ٹھیک۔ ماما، انت مزہ اس مننگ ٹی، نا مجلس ٹی انت مزہ سے، انت شغل سے، ماشاءاللہ۔ مست ئنا اسل ہمے سینہ در سینہ شئیک اسرہ، گم مروک اسر، بیان کریس تا۔ ولدا نے تو ہرا واقعہ تین تو مسو، ہمو شے تے نی پاریس۔ خواجہ ننے کس اینو پگہ بے شاپک کنا خواجہ۔ ماما، بس۔ مگر ہمک کن افسوس نن ہندا گڑا کننگ ٹی اُن کہ نن ہچ کس بخیر کپک، نن دا ولا بخیر کننگ نا کوئی طریقہ اس مریک، بخیر تولہ بخیر طریقہ، دا چار معزز و بندغ دا تو دے حال حوال کتا، خیر اینو دا مارے نی حوال، حوال تینے کا، ہنکہ دزا سزا نی کرے ایتے۔ ماما داسہ نم ننکہ خزانہ ارے، ہرا نما ہیتاکو اوفتے قیمتی ءُ، سونا و چاندی ءُ، ہیرا ءُ۔ تو ای نما بنگو ٹی پا، نم تو ضرور ملاقات اس مرو، لیکن مختصر داسہ مننگ ٹی ءِ، کوشش کرون ہندا شے تے اگہ سرونز اٹ ننا مس، دمبور اٹ مس، خواجہ نن گڑا تیار ان۔ او ماما۔ ہرا تو آ پا ٹیم بے ٹیم نن تیار ان صاحب، تیٹا ڈنگا منا نا کہ لیٹک بوڑ دا خواجہ۔ ہرا تو آ پارے نن حاضر ان خواجہ۔ بس انشاءاللہ زو ملاقات نم تو مرو، ولدا گڑا ہمے ثقافتی آ شئیک مرور، باگولاک مرور، گڑا پین مزہ مرور۔ نما بھاز بھاز منت وار کہ ننے وخت تسرے۔ شکریہ، نما بھاز بھاز نن منت وار کہ نم داسکا بسو دا گناہ گار نا، دا مسکین نا رند اٹ بسو، ننے بھاز داسکا خوشی خواجہ مس۔ یقین او کنے کیسہ۔ بھاز ہنداخہ خوشی مس، دو خیر زمین پھرا خوش مریک، کنے ہندا خدا خنے خوشی مسنے، نمے خاٹ ہنوسہ کہ پورا کر کے جنت اس پھیلائے گا۔ انتئے کہ نم قیمتی و بندغ مسرے، ولدا اگر نن نما عزت ءِ کتون، ریسپیکٹ ءِ کتون، ہموئی دا جواننگا ہیتاکو ننے بھی نصیب مفسہ کہ نما جواننگا ہیتاتا فائدہ ہرفن۔ خواجہ داسہ نم تو ملاقات مس، داسہ ہمو ہیتاک مونا بسو۔ خواجہ دا آفرین ءِ نمے کہ نم اینو دا حد اسکا بسو، دا گڑا پٹینگ ٹی ارے۔ ہو۔ آیا اینو پگہ دا گڑا ہرا گم مسرہ زمین آ، ہفتمیکو زمین آ تلہ ٹی کس خنپک تہ۔ ماما ننا مش تیٹی خلق آتیٹی ہندنو بندغ ارے نا، بھاز کہ ارے اوفتے ٹی اللہ لائخی تخانے گشادگی، لیکن مخلوق قدر ایتا تپہ۔ قدر ایتا تپہ، خواہے بد بریک تا۔ ہو۔ اوڑان بد بریک تا، انت سے، نت پیرے گم کتا رنگ داسا خواہے دا انت کر آرغ نانے پھلے خواجہ، ای تیونے کنے نی کن تہ زندگی بھر ملیریا خنا، ٹائیفائڈ خنا، بکنا لخے خطہ خواجہ۔ واہ، واہ، دا واہ۔ آرغ نے قرآن تیٹی بغیر پیسہ، ہو، ہو۔ خواجہ کنا۔ دانا ای پھلے تیونے نی ہفت دانہ کنی آ، دا پانی ٹائیفائڈ ملیریا خنا، بکنا لٹے تے۔ یعنی دا ایلو پگہ ڈاکٹر آ خواہے ملیریا کہ سائیں صاحب چھش کورس تینے پہ دافتے در کن پدا بر، دافتے در کن پدا بر، دنیا نا سائیں کیپسول آ کتک، گولی کتک، سائیں فلانی ایت ٹی ایت، دافتے نن لعنت خوانن دافتے، دافتے مجبوری آ نن کوئے تا خواجہ۔ خیر، مطلب بھلو کتاب اس ملاس نی، ہندن لگک کہ ماشاءاللہ نیٹی مختلف قسم نا صلاحیت ارے، انت ارے، دا وخت تو ہر اوار نن نم تو ملاقات پین کرسا کرو۔ چوری چھپ کے بے کنڈا تے ڈیرے بھاز او خواجہ۔ انشاءاللہ او گڑا ملاقات مرو، اے پین وخت اس۔ انشاءاللہ، ولا گڑا انشاءاللہ۔ ہمیفتے ولا پتون آغاز کاتانی کرو۔ کشون۔ انشاءاللہ، داسہ انشاءاللہ۔ نا منت وار ننے شکریہ، ٹائم خواجہ، تسوس۔ شکریہ، اسل نما ننے بھاز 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 منت وار۔ وار، خواجہ، بھاز زندگی بھاز مس منت۔ ملاقات اس پین مرو۔ خواجہ تکلیف مس۔ ساز والا پروگرام مرو۔ انشاءاللہ۔ ایلو پین ہندنو خلقی کچاری اس مرو نا انشاءاللہ، تینا۔ خواجہ۔ ٹھیک ہے۔ معاف کرے ننے خواجہ دا گناہ گار نا، نا، دا ننے معاف کرے کہ نن نما بھاز ورے آن پد نم تو ملا، ننے بھاز مالو ملوئی اس۔ مہربانی، نما بھاز بھاز منت وار۔ مہربانی۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ خدا حافظ، مہربانی۔ السلام علیکم۔ مہربانی۔